Ողջոյն ձեզի, սիրելի ուխտաւորներ։ Մենք սուրբ վայրի մէջ է որ կը գտնուինք։ Scala Santa կը նշանակէ սուրբ աստիճաններ։ Եւ նաեւ, սիրելիներ, այստեղը Sancta Sanctorum կը նշանակէ սրբութիւնք սրբոց։ Ինչո՞ւ սրբութիւնք, յոգնակի, սրբութիւններ սրբոց, որովհետեւ այստեղը, սիրելիներ, 13 սուրբերու մասունքներ կը գտնուին, անոր համար այստեղը կոչուած է սրբութիւն սրբոց։ Ո՞ւր ենք մենք։ Մենք կաթոլիկ աշխարհին, կաթոլիկ աշխարհին կեդրոնն ենք, որովհետեւ այս եկեղեցին, որ կը տեսնէք, Սան Ճովաննի Լատերանոյի եկեղեցին է, այստեղը պապերուն կեդրոնը եղած է։ Պապերը նախքան Վատիկանը, Վատիկանը շատ ուշ եղած է։ Նախքան Վատիկանը, 324 թուականէն մինչեւ 1309, երբ որ այդ պապը փոխադրուեցաւ Աւինիոն, Ֆրանսա, այդ ամբողջ, սիրելիներ, մօտաւորապէս 1000 տարին պապերը այստեղ եղած են, եւ այս ամբողջ շրջանը պալատ եղած է, Լատերանոյի պալատը, ինչպէս կը տեսնէք։ Եւ այս օբելիսկը, եգիպտական օբելիսկը, որ կը տեսնէք, բարձր, աշխարհի ամենէն հին օբելիսկն է եգիպտական, 445 թոննա ծանրութիւն ունի այս օբելիսկը։ Սիրելիներ, աշխարհի ամենէն բարձր, ամենէ մեծ եւ ամենէ հինն է, եւ ըսեմ, որ Կոստանդիանոս կայսրը այս օբելիսկը Եգիպտոսէն դէպի Կոստանդնուպոլիս կը ղրկէր։ Իր մեռնելէն վերջ Կոստանդին երկրորդը այս օբելիսկը փոխանակ Պոլիս ղրկելու, Կոստանդնուպոլիս, ղրկեց Հռոմ։ Եւ Հռոմ եկաւ ու այս օբելիսկը նետուեցաւ տեղ մը, մինչեւ 16-րդ դար կորսուեցաւ։ 16-րդ դարուն է, որ մէջտեղ հանեցին եւ պապերը ուզեցին, որ իրենց այս վայրին մէջը այս օբելիսկը հաստատուի։ Հիմա շատ կարեւոր սուրբ վայրի մէջ ենք, ինչո՞ւ, որովհետեւ այստեղ ներսը աստիճաններ կան, սիրելիներ, 28 աստիճաններ։ Նախապէս այդ աստիճանները կը կոչուէին Պիղատոսի աստիճաններ, այսօր կը կոչուին սուրբ աստիճաններ։ Ի՞նչ են այդ աստիճանները։ Երբ որ Տէր Յիսուս Քրիստոս հրեայ ղեկավարները բերին Պիղատոսին դիմաց, որ կառավարիչն էր, Պիղատոսը պալատի մէջ չընդունեց հրեաները։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ հրեաները չուզեցին ներս մտնել, այլ ըսին, որ մեր Զատիկն է, չենք ուզեր պղծուիլ, դուրս եկուր։ Եւ դուրսը Պիղատոսը ի՞նչ ունէր, ատեան ունէր։ Այդ ատեանը աստիճաններով կը բարձրանային։ Յիսուս, սիրելիներ, որպէս դատապարտեալ, այդ աստիճաններուն վրայ բարձրացաւ։ Եւ գիտէք, որ Պիղատոսը ծեծել տուաւ Յիսուսը, Յիսուսի արիւնները այս աստիճանին վրայ կաթկթած են։ Այս աստիճանները այժմ տախտակով փակ են, միայն դիմացի մասերը, սիրելիներ, մարմար են, կը տեսնէք անոնք։ 2019 թուականին, Ապրիլ, Մայիս, Յունիս, երեք ամիս միայն տախտակները հանեցին, 300 տարիներ ետք, ժողովուրդը որպէսզի ուղղակի մարմարին վրայ քալէ, միայն երեք ամսուայ համար, բայց հիմա տախտակով փակ է։ Ըսեմ, սիրելիներ, որ այս աստիճանները, Յիսուս այստեղ չէ եկած, այս աստիճանները Կոստանդիանոս կայսրին մայրը, Սրբուհի Հեղինէն, Սենթ Հելենը, ինքն է, որ 326 թուականին ամբողջութեամբ հանած եւ այստեղ բերած է։ Այստեղ հաստատուեցաւ հին ժամանակներուն, սիրելիներ, 13-րդ դարէն, որովհետեւ այստեղ պապերուն առանձին մատուռն էր աղօթքի։ Ըսի, չէ՞, այս ամբողջ շրջանը Լատերանոյի պալատն էր, որ փլած է հիմա, միայն այս մնացած է հին ժամանակէն սկսեալ, եւ այստեղը աղօթքի վայրն էր պապերուն, մարդ չէր կրնար ներս մտնել։ Այժմ, սիրելիներ, գլխաւոր մուտքին կը տեսնենք ներս, հիմա ծունկի պիտի քալենք։ Ամէն հաւատացեալ, որ կու գայ ուխտի, անոնք, որոնք կրնան ծունկի բարձրանալ, ծունկի բարձրանալու խորհրդանիշը ի՞նչ է։ Ցաւերը ապրիլ, որո՞ւ, Յիսուս Քրիստոսին, որ մեզի համար, մեր մեղքերուն համար տանջուեցաւ խաչին տակ։ Հետեւաբար հեշտ պիտի չըլլայ 28 աստիճաններ բարձրանալ ծունկի, սիրելիներ, հեշտ չէ։ Ցաւ պիտի ունենաք, բայց այդ ցաւերը մեզի պէտք է յիշեցնեն նուազագոյնը գոնէ Յիսուսին ցաւերը, որ իմ մեղքերուս համար կրեց, ձեր մեղքերուն համար կրեց։ Եւ ամէն մէկ աստիճանին վրայ աղօթք բարձրացուցէք, շնորհակալութիւն յայտնելու Յիսուսին, որ մեզի համար խաչուեցաւ։ Եթէ Յիսուս աշխարհ չգար ու չխաչուէր, մենք ամէնքս ալ յաւիտենապէս կը կորսուէինք։ Այս աստիճանին վրայ միլիոնաւոր ուխտաւորներ բարձրացած են։ Նոյնիսկ այս աստիճանին վրայ 1510 թուականին, գիտէ՞ք ով բարձրացած է։ Լուտերը։ Լուտերը, որ բողոքականեան շարժումը ստեղծեց։ Ամէն մէկ աստիճանի վրայ Լուտերը Հայր մեր ըսած է։ Երբ որ վերը հասեր է, այն ատեն կասկած մտեր է մէջը, որ արդեօք պիտի ընդունուի՞ իմ աղօթքս։ Վերի յարկը, երբ որ բարձրանանք, ուրեմն ըսեմ, որ անոնք, որոնք չեն կրնար ծունկի գալ, մեծահասակ են, գլխաւոր մուտքին երկու կողմերուն, երկու շարքերով նորէն աստիճաններ կան, ուխտը նոյնն է, սիրելիներ, կրնաք, անոնք, որոնք չեն կրնար, կրնաք քայլով, նոյն ուխտով, նոյն աղօթքով բարձրանալ։ Երբ որ վեր կ'ելլենք, վերը մեր դիմացը պիտի հանդիպինք Sancta Sanctorum, Սրբութիւն Սրբոց կոչուած վայրը, ուր, ինչպէս ըսի, սիրելիներ, 13 սուրբերու մասունքներ կան այդտեղը, եւ եկեղեցի մը կայ Սուրբ Լորանսի անունով։ Ո՞վ էր Սուրբ Լորանսը, երկու բառով ձեզի ըսեմ։ Սուրբ Լորանսը 225 թուականին ծնած է եւ 32 տարի ապրեցաւ։ Հռոմի եօթը սարկաւագներէն մէկն էր եւ ինք, սիրելիներ, Սիքստուս Պապին հետ միասին մեծ պաշտօն ունէր հոստեղ Սիքստուս Պապին կողմէ, ամբողջ պապական գանձը իր ձեռքին մէջն էր։ Երբ որ հեթանոսական շրջան էր, հեթանոսները Պապին կը սպաննեն, կը բռնեն Սան Լորանսին եւ կ'ըսեն, որ եկեղեցւոյ գանձերը պիտի տաս, որովհետեւ ինքն էր պահապան եկեղեցւոյ գանձերուն։ Սուրբ Լորանսը կ'ըսէ. «Ինծի երեք օր ժամանակ տուէք, գանձերը որ պատրաստեմ եւ բերեմ»։ Պրեֆակտուրը, այսինքն դատաւորը, հեթանոս, երեք օր ժամանակ կու տայ Սանթ Լորենսին։ Երեք օրուայ ընթացքին Սանթ Լորենսը ինչ որ հարստութիւն կայ, ամբողջութեամբ կը բաշխէ աղքատներուն, ամէնը։ Եւ ի՞նչ կ'ընէ վերջը, երեք օր վերջանալէն վերջը, կը կանչէ իրեն դատաւորը, կ'ըսէ, որ գանձերը տուր, կ'ըսէ, որ ելեմ դուրս գանձերը բերեմ։ Եւ Սան Լորենսը կը մօտեցնէ ովքե՞ր, բոլոր աղքատները, կոյրերը, հիւանդները, բոլոր կոյսերը, բոլոր այրիները կը մօտեցնէ, կ'ըսէ հեթանոս դատաւորին. «Եկեղեցւոյ ամենէն թանկագին գանձերը այս մարդիկն են», կ'ըսէ։ Եւ դատաւորը, տեսնելով որ խաբուած է, ողջ-ողջ Սուրբ Լորենսին ածուխի վրայ կը դնէ եւ կը խորովէ։ Ուրեմն իրեն նուիրուած է, եւ Սուրբ Լորենսը, Սուրբ Պետրոսի, Սուրբ Պօղոսի, որոնք պաշտպան սուրբերն են Հռոմի, իրենցմէ ետք երրորդ մեծագոյն սուրբն է, եւ անոր եկեղեցին ու մասունքները, սիրելիներ, պարիսպէն դուրս, ուր որ Պօղոս Առաքեալի նահատակութեան վայրը կայ, այդտեղը իրեն նուիրուած եկեղեցին կայ։ Ուրեմն իրեն նուիրուած եկեղեցի նաեւ վերեւը կայ, որ պիտի այցելենք։ Անցեալ տարի աճիւններուն վրայ։ Այո, ինչպէս նաեւ, սիրելիներ, վերեւը պիտի տեսնենք պատկեր մը, որ կը կոչուի Վերոնիքան գիտէք, չէ՞։ Այո։ Ուվոնիքա կը կոչուի ասիկա։ Վերոնիքայի հակառակը։ Վերոնիքան ի՞նչ էր։ Վերոնիքան, սիրելիներ, ըստ աւանդութեան այն կինն էր, որ երբ որ Յիսուս խաչը առած Գողգոթա կ'ելլէր, ինկաւ, Վերոնիքան մօտեցաւ, կտոր առաւ, Յիսուսին դէմքին քսեց եւ Յիսուսին դէմքը կտորին վրայ ելաւ։ Եւ Վերոնիքա երկու բառերէ կազմուած է։ Վերօ կը նշանակէ ճշմարիտ, իրական, իքոնա, իքոնա կը նշանակէ պատկեր, ճշմարիտ պատկեր։ Իսկ Իվոնիքա կը նշանակէ, սիրելիներ, անձեռագործ պատկեր։ Որովհետեւ վերը պիտի տեսնենք խորան մը, խորանին մէջ Յիսուսին պատկերը, առաջ ամբողջութեամբ է, հիմա իր մարմինի մասը արծաթապատ է։ Այդ պատկերը ըստ աւանդութեան Ղուկաս աւետարանիչը սկսած է գծել, բայց կէս մնացած է եւ աւարտած են այդ պատկերը երկինքէն իջած հրեշտակները։ Ուրեմն շատ սուրբ վայր է նաեւ այս ներսը։ Եղա՞ւ։ Պիտի ներս մտնենք, սիրելիներ, արտօնութիւն պիտի առնեմ, որ հայկական շարական երգենք, աղօթք բարձրացնենք, բայց կ'ուզեմ, որ հաւատքով բարձրանանք ծունկի, սիրելիներ, հաւատքով։ Ամէն մէկ քայլը, որ պիտի առնէք, եւ մեր մեղքերուն համար մեղայ Աստուծոյ ըսենք, Յոբելեան տարի է, քիչ մը վերջ Յոբելեան տարի մասին ալ խօսիմ ձեզի, եւ մեր զաւակներուն համար, եւ մեր թոռներուն համար, որոնք սխալ ճամբաներու մէջ են, որոնք Քրիստոսի սիրտը կը ցաւցնեն իրենց մեղքերով, աղօթենք մեր ազգին համար, մեր պետականութեան համար, մեր եկեղեցւոյ համար, մեր հայոց բանակին համար, գերեվարուած մեր զաւակներուն համար, այլ խօսքով, սիրելիներ, աշխարհի խաղաղութեան համար, մարդոց դարձին ու փրկութեան համար կը խնդրեմ, որ աղօթքով ծունկի բարձրանանք։ Եւ մինչ այդ, եկէք այստեղը դուրսը ըսենք. Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ յերկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս յերկինս եւ յերկրի։ Զհաց մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողումք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէն, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից, ամէն։ Որովհետեւ, սիրելիներ, մեր ուխտագնացութիւնը կը սկսիմ այս սուրբ վայրով, ատոր համար աղօթք ուխտավայր ժամանումին առիթով հոգեւոր հայրս Զարեհ Սրբազանը գրած է եւ կ'ըսեմ. «Շնորհակալութիւն քեզի, ով Տէր, որ մեզ առաջնորդեցիր եւ ողջ առողջ հասցուցիր այստեղ եւ արժանի ըրիր քու ներկայութեանդ կանգնելու։ Ընդունէ մեզ, Տէր, ընդունէ մեր սիրտէն ու հոգիէն բխած մաղթանքները, եթէ անոնք ամենագէտ Արարիչիդ կամքին համաձայն են։ Եւ շնորհէ, որ ամբողջ մեր կեանքը, խորհուրդները, խօսքերն ու գործերը քեզի ընծայուած անուշաբոյր խունկ եւ հոգեւոր ընդունելի ընծայ ըլլան, որպէսզի մեր խոնարհ կեանքովը երգաբանողն ու փառաբանիչը դառնանք ամենազօր սուրբ անունիդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից, ամէն»։ Սուրբ Աստուած, սուրբ եւ հզօր, սուրբ եւ անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Սուրբ Աստուած, սուրբ եւ հզօր, սուրբ եւ անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Սուրբ Աստուած, սուրբ եւ հզօր, սուրբ եւ անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Փառաւորեալ եւ օրհնեալ միշտ սուրբ Կոյս Աստուածածին Մարիամ, մայր Քրիստոսի, մատո զաղաչանս մեր Որդւոյ քո եւ Աստուծոյ մերոյ։ Փրկել զմեզ ի փորձութենէ եւ յամենայն վտանգից մերոց։ Ամէն։ Ամէն։